Berto, bisogna che te te meti in regola, no te pol andar vanti cussì, Berto. Varda che mi go scomincià a bere per dimenticare. Sì. E funsiona, sa. Sì, te me la conti sempre, te me la conti, funsiona. Xe 20 ani che so inbriago e no me ricordo parché. Varda che io sono astemio dalla nascita. Ah, questa xe proprio bea. Eco, che no te credi. Questa xe la novità del giorno adesso, te si astemio. Sì, non praticante. Ah, ghe gera l'inghipo. L'altro giorno sono stato dal mio medico condotto. Bene, bene, bene. Sì. E quindi? No, speta. Go desmentegà na virgola. Ah, na virgola. L'altro giorno sono stato dal mio medico, virgola. Ok. Condotto da me femena che mi no jero bon de stare in pie. Ah, eco, xe quasi un altro discorso. E el dotor me fa: "Lei beve?" E ti? Il dottore mi fa: "Lei beve?" Eco. Par forsa che te domanda, no? E so vardà in giro, no ghe jera nessuni. "Dottore, se ha piacere", go fato. Se la ga caro verdar na botilieta, sto prima Be', ocio, ocio, a farghelo veder che a spiegarghelo. No, parché me parea in crisi el dotor, te ga capìo? In crisi, sì. No gaveva gnanca botilie el dotor. Par forsa, se no te la dava su la testa, te la dava. Te riva un cliente, versa na ombra, no? Te va su un posto sensa botilie, no xe gnanca da andare. Dime ti, dime ti. Gnanca el dotor.